Chapter mar 18. Bende Jat onyuthere bong go i lot matie Mama, nyo go ido obedo i thigo pa dar, i lieth pa diocheng. Nyo go oting'o malo wang' pere nyo ong'iyo, nyo neni, nyichwo adek jochungo chegini go. Nyo i sa ma go oneno jo, go ong'wecho wok i thigo pa dar ni oromi jo. Nyo othurere i yu piny, bende owacho, Jat paran, ka pama anwang'o pan i swat perin, we ikadho wok jatich perin akwayo in. Yeyi otuom pi manok akwayo win, nyo wiluoki tien mowin, bende yomere win i yu piny yath. Bende ala tuomo adech mugat, nyo wibibi chuny mowin, sano witieko wila kadho ro gino, onyo ameno ama wibino bong jatich mowin. Nyo jowacho, time ameno paka iwacho. Nyo Abraham okwako iye dar bong Sara nyo owacho, tekere piyo gi nes adek pa cheny manuny, guri bende timi kwam kwom kendo. Bende Abraham ong'wecho bong i kwech, nyo okelo nyath mamol bende sano ber. Nyo omiyo nyathno bong thuon, nyo go oredo teko nyathno. Bende go otero mo chak kod chak kod nyath ma ido go oteko. Nyo oketho chemono i wang' jo. Nyo go ochungo chegini jo i yu piny yath, nyo jochemo. Nyo jowacho bong go, Sara bwong perin tie kune? Nyo go owacho, neni i dar. Nyo go owacho, ala adieri gik bong in i sa pa kwo, nyo neni Sara bwong perin la limo wode. Nyo Sara owinjo gino i thigo pa dar ma ido tie i yu chen go. Pama Abraham kod Sara ido joti, bende sano oro otieko goyo jo swa, bende ido kit pa mon ido otieko romo wok Sara. Onyo ameno Sara onyero i go sano wacho, sano atieko lokere dhako moti, anyalo limo rawo, jat paran sano ti bende? Nyo Jat owacho bong Abraham, irang'o Sara onyero sano wacho, ala adieri nywolo nyathi sano ati? Aino nitie gimoro je matek swa ri Jat? Kuom sa motith ala gik bong in, i sa pa kwo, nyo Sara la limo wod. Onyo Sara okwero yeyo sano wacho, akinyero, ropir go oluoro. Nyo go owacho, be to inyero. Nyo nyichwo jo ayo malo wok kenyo, nyo jong'iyo bong i yu Sodom, nyo Abraham okadho gi jo ni okwang'i jo i dhoyo. Nyo Jat owacho, adieri won ala pondo wok Abraham gima akidho timo? Neno ni Abraham la adieri lokere nath malom kod nath ma nigi nun. Bende nathe je matie paj la limo silwany i go. Ropir ang'eyo go, ni go la tito ri nyithindho pere kod jot pere malu go. Nyo jo la kano dhoyo pa Jat, ni jotimi arei kod ng'ido, ni Jat onyal kelo kuom Abraham gima go otieko luwo kuom go. Nyo Jat owacho, ropir ywako pa Sodom kod Gomora obedo malom, bende ropir nis pajo keyo swa. Ala kadho piny pama, nyo aneni kosa jotieko timo gima chal gi ywako mere, mobino bong an, nyo ka kobedo ameno ala ng'eyo. Nyo nyichwo jowiro woko fwang' pajo wok kenyo. Nyo jokadho bong i yu Sodom, to Abraham ido fod ochungo i wang' Jat. Nyo Abraham oywayere chegini nyo owacho, ila bende nyeko jauch kod jakak? Nyabe ni nitie jouch 50 iye i sit, ila nyeko jo bende, nyo iwe iboyo thuno, ro jouch 50 matie iye? Gino bedi kama bor wok in ni itimi gime sano ilu kit me. Neko jauch kod jakak, nyo ni jauch obedi sano chale paka jakak, matie kama bor wok in, adieri jang'id pa paj je kila timo gimotire? Nyo Jat owacho, ka anwang'o i Sodom ji 50 mobedo jouch iye i sit, onyo ala boyo thuno je ro tip pajo. Nyo Abraham oduoko bende owacho, neni pama, nyaka atero kuom an gime, ni aluwi bong Jat sano nyaka abedo rodino kod buru. Nyabe ni kenyo la duyo ji abich wok i jouch 50, ila nyeko sit je ro ji abich moduyo? Nyo go owacho, ka anwang'o kenyo ji 45, akila nyeko sit no. Nyo go oluwo bong go fod roman nyo owacho, nyabe kenyo la bedo ji 40 monwang' kenyo. Nyo go owacho, akila timo gino ro tip pa ji 40. Nyo go owacho bong go, owe yeyo Jat olimi nge kuom an, nyo ala luwo, nyabe ila nwang'o kenyo ji 30. Nyo go owacho, akila timo gino ka anwang'o ji 30 kenyo. Nyo go owacho, neni pama nyaka atero kuom an gime, ni aluwi bong Jat, nyabe ni nitie ji 20 monwang' kenyo. Nyo go owacho, akila nyeko sit no ro tip pa ji 20. Nyo go owacho, owe yeyo Jat olimi nge kuom an, nyo ala luwo fodi to dichiel me. Nyabe ji 10 ama onwang' kenyo. Nyo go owacho, akila nyeko sit no ro tip pa ji 10. Nyo Jat okadho i dhoyo pere, i sano won, sano tieko wanjo gi Abraham. Nyo Abraham ogik bong i thu pere.